Pules ma tamlil neu Uisneno, natuin hit ta'ekuten anbi lasi Mapaloli Nekaf, henati atnen tani Aan Knino na'ko Sulat Wasiat Nahunun. Henati atnen Aan, ala kit onen. Hem pules Ko, natuin he mipeni tabu alekot, henati amnen mani Ho Aan. Tuntau kai neik Smana Knino, tabu i talantia nabalbal. Amin. Amena, oli tata', Aan Knino hit atnen in nakan nak: Malan anbi lasi palsait. Mabeti anbi Masmur 31, ela 9 talantia 16. Ma antupus nabeti anbi ela 16, le' in hanan nak: Au monik naheun nok ale kanan olet. Uisneno, mufetin kau na'ko au musu sin, ma munoina kau, henati au tamis lasi alekot. Bai bi nekat anbi manekan. Pernahkah bi hit monik, hit ta'euk tok ma'neat natuin hit lais palsait? Hit mese-mese mui' pengalaman. Leka hit tafneek nok neu Uisneno, hit ta'euk tok ale kanan ma'neat, hit ta'euk tok ale kanan ujian le' fe'-fe'. Hit ka tsutai tabe'i. Nesmanfin, leka hit ta'euk tok ale kanan ma'neat, hit ini ai hit bia, hit benu, hit keluarga ka nsium kit fa ai natotan kit, ai sin ka nloim kit fa bi ale kanan hit monik. Hit tatenab tak ka tsutai tabe'i. Amena, oli tata' anbi manekan, na'ko Aan Knino le' hit atnen, Na'i Daud anfenek ma antoit kit henati kais ta'oleb nekak leka hit palsai hit monik neu Uisneno, meski nak hit ta'euk tok ma'neat, meski nak hit ta'euk tok ale kanan olet, meski nak ale hit ini sin ka nloim fa hit monik, ai natotan hit monik, ma namolok ai na'uaba kit neki ale uab-uab amle'u. Kais ta'oelbok, natuin hit palsait le' hit tatoon anbi hit monik neu Uisneno mes anfani on lanan henati ansutai nan kit, nafetin kit na'ko ale kanan ma'neat. Emnai, ala kit sonlai tok ma ta'tulu hit monik, ta'tulu hit nek palsait neu Uisneno. Natuin In manekan mes natonon neu kit, leka hit onen piut, toit piut ma sanain piut neu In. Aan Knino antun neu kit on nane. Ma ala kit onen. Terima kasih, Usi. Em nen mani Ho fenekat. Nanoina kai henati malan ma msutai bi ale kanan hai lanan monik sin, tabu i talantia nabalbal. Amin. Kais atnikan henati at like, subscribe ma atpo' ma atbati neu hit bia sin. Tabmese hit msa' atpen ma tatolau Uisneno In Aan.